Bix túun a beele'ex? Jach ki'imak in wóol ts'o'ok in jan taal tu ka'atéen jan tsikbal ta wéetele'ex. Bejela'e' yaan k tsikbaltik tu ka'atéen le u meyajta'al le yuum iik'o'ob je'el bix káajik k tsikbaltik tolajkiak yo'olal le meyaj ku beeta'al ti' le k'iino'ob bey ts'o'ok u káajal le yáax k'iina'. Táan túun in tuklike' te' chan péektsil k beetik bejela' u páajtal k chowajkíintik jump'íit u tsikbalile'. Yaan ba'ax ku yúuchul bejela'e', yaan ba'ax ku beeta'al bejela'e' tumen u ya'abil máako'ob tu jejeláas tu'uxil u péet lu'umil Yucatán yéetel le meyaja', yéetel le u meyajta'al le yuum iik'o'obo', u beeta'al le ch'a'acháako', u beeta'al le k'iinbesajo'ob je'el bix suuka'an u beetik le noolo'obo'. Chéen ba'axe' yaan túun máake' ts'o'ok u yilike' ku páajtal u kaxtik taak'in yéetel le meyajo'ob je'elo'. Chéen ba'axe' yaan k'iine' ma' yojlo'ob bix u beeta'ale', in wa'ayike' ma'alob bey ma' yojlo'obo' tumen ma' kaane' ku jéentáantiko'ob yiik'al xan. Ba'ax túun ku beetiko'obe', ku k'áak'o'obe', ku búukinko'ob sak nook' yéetel bajbil xanab k'éewle', ku k'axko'ob jump'éel chak nook' tu poolo'obe', ku káajal u yóok'oto'ob, ku káajal u payalchi'ob, ku káajal u ya'iko'ob ba'alo'ob mixba'al yaan yila'al yéetel maaya kaaj. Le ba'ax ku beetiko'oba' ma' ti'al u meyajtiko'ob yuum iik'i', ma' ti'al u mu'uk'a'ankunsiko'ob u kuxtalil maaya kaaji'. Le ba'ax ku beetiko'oba' chéen yo'olal u yéemsiko'ob taak'in, u kaxtiko'ob taak'in, u konko'ob u k'aaba' le maaya miatsila', u yajil u su'utsil k ti'alinte'. Bejela'e' ma' chéen leti'e' sak máako'ob konik k'aaba'o', tak ichilo'on yaan k'iin k beetik ba'alo'ob beyo'. Tene' in wa'ayike' ma' ma'alobi', in wa'ayike' k'as su'utsil tumen yáaxe' le ba'ax ku beeta'alo' ma' no'oja'ani', ts'o'ole' ma' u jaajili', ma' le ku beeta'al tumen k úuchben noolo'obo'. Woy tu péet lu'umil Yucatane' yuum iik' ku meyajta'al. Tuláak' maaya kaajo'ob je'el bix Chiapas, je'el bix Guatemalao', leti'obe' yuum k'áak' ku meyajtiko'ob, ma' yuum iik'i'. In wa'ayike' míin xan yo'olal bey woy te' táax lu'umil tu'ux kuxa'ano'ona', ja'ali' leti'e' seten k'iilkabo', leti' beetik tuklik u no'ojile' u meyajta'al yuum iik'. Le te' tu'ux yano'ob leti'obo' ka'anal lu'um, óol láaj wits tu'ux yano'ob, le beetike' ke'el, in wa'ayike' yo'olelo' ku meyajtiko'ob xan yuum k'áak'. Ma' jach in wojli' u ba'alile', le woy Yucatana', tuláakal u péet lu'umil Yucatane', Campeche, Quintana Roo tu'ux yano'ona', tuláakal le meyaj ku beeta'alo' u meyjul yuum iik', tuláakal le ch'a'acháako' ku beeta'alo' ma' u meyjul k'áak'i', u meyjul yuum iik'. Leti' túun beetike' in wa'ayike' ma'alob lo'obale' ka páatake' k ilik tu beel ba'ax le ku beeta'alo' tumen ma' kaane' wa k ilik jump'éel ba'ax ku beeta'al je'exe' máako'ob ku bino'ob u kono'ob u k'aaba' maaya kaaj ti' kúuchilo'ob je'el bix Xcaret wa je'el bix le ku meyjo'ob te' k'íiwiko'obo', ku búukinko'ob u nook'i', ku káajalo'ob óok'ot, ku káajalo'ob sawal t'aan, ba'alo'ob beyo', ts'o'ole' ku k'axko'ob chak nook' tu poolo'ob wa ku búukinko'ob jul sak nook' yéetel u bajbil xanab k'éewle' yéetel u paaxi', ba'alo'ob beyo' tu paach jump'éel k'áak' u t'abmo'obe'. Pues in wa'ayike' lelo' ma' k ti'ali', chéen táan u beetiko'ob ba'alo'ob ti'al u kono'ob u k'aaba' maaya kaaj. Bejela' túune' in wa'ayike' ma'alob lo'obale' ka páatake' k tsikbal yéetel le nukuch wíiniko'obo', wa yaan meeno'ob ta kaajale', wa yaan juntúul jmeen ta kaajale', wa k'ajóol juntúul jmeene' naats'abaj tsikbal yéetel, ba'ale' ma' leti'e' jmeeno'ob xan u konmuba'obo' tumen ya'ab jmeeno'ob bejela' ts'o'ok u konkuba'ob ti' le INI ka'aj káajo', ts'o'okole' CDI, bejla'e' INPI u k'aaba', ku konkuba'ob xan ti' le mola'ayo'ob je'elo'. Ma' xan patli' tumen ku suuktale' u k'amko'ob taak'in chéen yo'olal jump'éel wa ba'ax ku ya'aliko'obe', ku k'amko'ob taak'ine' ku k'askunk u meyajo'ob. Yaan xane' ma' aj meeni', chéen yo'olal k'a'abéet u yéemsik taak'ine' ku beetik. In wa'alik túune' ma'alob lo'obale' bejla'e' yéetel le yáax k'iin ts'o'ok u ya'abtala', ts'o'ok u nonojtala', in wa'alike' ma'alobe' ka páatak ilik jump'éel no'ojil meyaj. Wa yaan máax taak u beetik ch'a'acháake' ku beet je'el bix u beeta'al ka'ach úuch woyo', ma' u cha'ik u tu'usul tumen le máaxo'ob konik u k'aaba' maaya kaajo'. Ja'alile' leti'e' chan tsikbal taalen in beete'ex bejla'e' ti' le péektsila'. Ki'imak in wóol táan k ilikbáaje'ex, tak tuláak' k'iin.